Ngo dwe waangizid Anishinaabe. Debenjiged gii-saan Anishinaaben akiing. Gii-bi-dgongaadeni mnidoo-waadiziwin. Shkode, nibi, aki, noodin gii-bi-dgosdoonan wii-naagdowendamang maanpii shkakamigaang. Debenjiged gii-miinaan gechtwaa-wendaagwak Anishinaaben waa-naagdoonjin ninda niizhwaaswi kinoomaadwinan: Zaagidwin, Debwewin, Mnaadendamowin, Nbwaakaawin, Dbaadendiziwin, Gwekwaadiziwin miinwaa Aakodewin. Debenjiged kii-miingonaa dedibinwe wi naagdowendiwin. Ka-mnaadendaanaa gaa-bi-zhiwebak, miinwaa nango megwaa ezhwebak, miinwaa geyaabi waa-ni-zhiwebak.